Rayat tis kat mega. Racang rak, dempul wuku tela toni, duat gula we mane, dari wali serang culure. Cai jari itu. Neka gereng hangai halas lompo nga toko. Denge rencak po wela ha, denge kobe po holes. No cai nuan jari itu. Eme ata rayat ti racang rak, dempul wuku tela toni, dari walis serang culure. Sebentar tu cai jari itu. Eme ngau denge rencak po wela ha, denge kobe po holes. Hangai halas lompo nga toko. Tang kala cir atam te gori ga cir poti. Manco ucain jari itu? Coi tan dia itu? Jadi, hitu ta ngolah tante me uwa ga. Laring cain. Rayat ti si. Racang rak. Dempul de wuku tela toni, dari walis serang culure, duat gula we mane. Neka hangai halas lompo nga toko. Denge kobe holes. Denge rencak wela. Hang ciri ata te gori ciri poti. Coi cai jari itu dia? Coi tan dia? Jadi, ayo, tar titan lau dia. Tah kanan ton ciri ata. Me te gori ga ciri poti ga. Denge rencak wela. Denge kobe tu ga holes tangga. Cukup palanggol. Nana mai hangge. Si eme pake situ lite mema situ met ubat aja. Dari wali serang culure kali tu kebon. Ima, dor boa di tiap hari itu. Mungkin na hoa turun cembol gema. Iya. Toing, titong natan ami hoga one gori gejur kut nang barang ku beri. Apa tak perlu, mungkin manga apa ngasang semacam dorongan, motivasi gitu. Natan ami ho. Co kuta nganceng nang barang apa tak perlu? Apakah lontok kata nang baru ko, co? Betul. Ya. Baik, saya data tua, kudut cai jari dia ita dei. Jadi, rayat ti racang rak, dempul wuku tela toni, dari walis serang culure, duat gula we mane. Toe te cai jari itu, toe te ita la dia itu dia. Jadi, eme rapang lakuana. Contoh asal me Senin Baru. Yo. Sanggen tetang barang tok dope. Cirita Senin Baru. Pungun mai welu, mente, cengke, kopi, cirita Senin Baru. Hanya kali ga. Rayat tis kat mega. Racang rak, dempul wuku tela toni, duat gula we mane, dari wali serang culure. Cai jari itu. Neka gereng hangai halas lompo nga toko. Denge rencak po wela ha, denge kobe po holes. No cai nuan jari itu. Eme ata rayat ti racang rak, dempul wuku tela toni, dari walis serang culure. Sebentar tu cai jari itu. Eme ngau denge rencak po wela ha, denge kobe po holes. Hangai halas lompo nga toko. Tang kala cir atam te gori ga cir poti. Manco ucain jari itu? Coi tan dia itu? Jadi, hitu ta ngolah tante me uwa ga. Laring cain. Rayat ti si. Racang rak. Dempul de wuku tela toni, dari wali serang culure, duat gula we mane. Neka hangai halas lompo nga toko. Denge kobe holes, denge rencak wela. Hang ciri ata te gori ciri poti. Coi cain jari itu dia? Coi tan dia? Jadi, ayo, tar titan lau dia. Tah kanan ton ciri ata. Me te gori ga ciri poti ga. Denge rencak wela. Denge kobe tu ga holes tangga. Cukup palanggol. Nana mai hangge. Si eme pake situ lite mema situ met ubat aja. Dari wali serang culure kali tu kebon. Du umur ne aku ni telu menoi. Ai aku ko me hangai halas. Ko taringan cere rutang kami hangai sering. Kalo hangai halas. Lani toe do hangai halas. Co, amen. Ai ca amen daku tae persiapan tal met ubat. Co persiapan daku eme ya. Dengan celakok. Metengan ce tombok, manga amen. Bagi anggun dari me, dalam kopi. Daku kaba. Mpi kau kaba daku nekan gelak butuh tuku. Kali ku manga rayat, jumbo tanah. Racara. Racara daku. Amen. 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 Tae me lajeng ya. Persiapan. Amen. Saya ada persiapan. Ya saat saya usia yang lumpuh. Cintong ata tema engkak pan teraku. Ahio kat mana. Tapi ca keta ta ya. Iya. Ngengor dakun kamping me uwa weru. Iya. Tae widang dia. Widang dia de pemerintah. Mampu aku tombon kamping la wado. Iya. Pemerintah ho caman ne ho wae sosor mese. Air pancuran tan maju ni. Tapi rakyatnya tadah pakai apa? Pakai tempurung. Rakyatnya seperti tempurung. Air pancuran besar, tadah dia tempurung. Ike ke toilet ke itu. Terbukti, one aku terbukti. Paeng kaba daku, berkat bantuan. Iyo. Ai ca kaba bantuan daku. Bukan itu main. Bukan itu main, paeng kaba daku ga. Baru saya jadi anggota Sangosai, itu berkembang dari kerbau bantuan. Karena saya tadah bantuan itu pakai ember, bukan pakai tempurung. Tadah, saya tadah pancuran. Saya tadah pancuran pakai ember, bukan pakai tempurung. Yang tadah pakai tempurung itu, dia pemerintah, dia tuh ini pemerintah. Sosor mese, kan? Sosor mese. Sosor mese, iya, iya. Mair nga ciri leke, tong leke. Rani anak ga, ai toto yang tong leke apa ni? Leke okol toto inurun. Ba peang Malaysia iwon, peang Hong Kong iwon, peang Singapura iwon. Peang ni aku ni aspang iwon. Poli itu anak ga. Rebit gitu sekolah. Rebit gitu sekolah. Bahan me sosor mese hiup. Jadi peang Malaysia iwon, peang Hong Kong iwon, peang Taiwan iwon, aku ni ai iwon tu apa. One hema ho o toe. Ai toe ma empo kuntu peang paling empo dake sene bolo bone ise telu. Bagi ise telu. Toe ma empo ise ma do toe. Do empo dise peang Hong Kong, peang Malaysia, peang Singapura, peang kota Matumas, toing ko situ ta Matumas. Toing ko situ. Ayo do kota lava ta gitu. Damang. Pati one. Memang apa cahirari tung kiret malai ngitu. Ama betua lain. Ama pande betua lain. Ai tara manga tombon ke laku gumi ngasang ata. Lo jadis daku ge. Jadis ga. Jadi ga main meka ba ciri kole anggota Sangosai. Berkat bantuan. Jadi sadar daku ho'o ga pemerintah, wae sosor eros. Luar biasa. Cei kata telon. Cei kata tebelak. Cei kata masan. Lan nda an ga. Hitu ata tiba. Tiban ga tol mama leke. Pike leke. Eme nggole, eme tengke do denaku le meluta. Kula pande gambar tau laku la bau. Manga laku tenggo anak eme, kehebanan muat kaba daku batayang eme 17. Mese hadiah TV kali. Tei kita gare hal eme TV. Oh, hae berkat bantuan di jadis. Kau hadiah. Tei kita virus. Ba kita la utol menit. Hitu gambar. Hitu taen ga olong toto po tombo. Kurai rame-rame ya. Bersaing. Olo toto po tombo, olo pande po tae, agu olo toing po tomi. Bisa kereman. Agu one bagian gori, apa, gejur hio bagaimana? Hio apa hitu apa? Lacang rak. Manga de gejur agu getut. Gejur, getut. Manga gempur. Manga gejur, getut. Sua de ema. Gempur hia manga. Gejur manga. Gejur manga. Jadi ende ho'o ga. Boa gejur ga, getut. Getut agu tenung. Getut agu tenung. Tenung. Jadi eme ema ga. Gejur gempur. Laring cain kita de ema gempur. Gempur. Mesti gempur de dupu hama. Ende ho'o ga. Gejur ka kende. Gejur. Harus le manga gempur hema. Neka hang halas ma lompong toko. Eme dumpu le sake hang tuku nge. Hang halas lompong toko. Musti le gempur ema. Kun ma gejur ende. Ai nuk le dia de ngasang ata, mete gempur, gejur apa ende ho'o. Ma turu do beli, le beri la maratu, mete rimu la. Gempur dulu laring cain. Laring cain gempur. Eme getut gimana? Getut gimana? Eme getut hitu. Contoh ata nditu. One lo cekoan mebe, getut, getut. One uma nge lelo ndi bol hama. Gejur, gejur hia. Karena anak terbukti mose ho'o, neka le imam mese selakong situ. Boma seng no weta cebda. Ani hitu kat buat te hang halas ke, te lompong toko. Gempur laring cain lerong aku. Gempur. Ane kena di. Gempur. Poli hitu. Boko poli gempur la. Gejur la tu tanda. Agu getut ncaen mbaru. Benar. Jadi ita terus la, laring cain kita gempur. Eme kedua manga ce tai jari laing diang ita di. Gempur cain mese nai hitu maha mbara. Laring cain ata rona. Karong na gempur hia di. Lut hia gejur ende. Ho'o, gejur kita kali ende kita ai. Mama gempur kole ga. Mama gempur. Io. Ema Tomas, wali di'a, io. Tiba di'a, kemudian mose ade lek, latang te sangged nangalis tukang ke toing agu titong dite, latang ami anak bara wua tuka ata lonto one wa leso ho'o. Jadi ya, terima kasih banyak, Ema. Terima kasih banyak. Mungkin sambung kali ya di lain kesempatan. Mungkin untuk sementara kita gitu.